आज तो भाई बहुत थकी गई मैं, अब भी हाल दिल्ली से आई हूँ। ने वहाँ दिल्ली में ऐसी जम के ठंड बजी, ऐसी ठंड बजी कि कुल्फी जमी गई मारी तो। पर अब कई करो, दिन में बस मैं काम करी ने निपटी थी कि उना राहुल गांधी को फोन आया, कियो कि थारे लिए मैंने चार्टर चीलगाड़ी भेजी है ना, तो अब भी हाल ऐसी की ऐसी आई जा। तो मैंने कियो, "भाई, कई?" मैं तो वैसी की वैसी गई फटाफट। तो देखो तो वहाँ तो वो कमलनाथ ने वो ज्योतिरादित्य, दोई एक दूसरा से रिसाई ने बैठ्या। तो मैंने कियो, "भाई, कई हुओ?" तो राहुल कियो कि, "भाई, मारो तो माथो दुखी गयो इन दोई के समझाई समझाई ने। अब थारा एमपी का है तो तू इनसे पूरो पाड़ ने तू ही समझा।" तो मैंने कियो, "कई हुओ रे ज्योति थारे?" तो वो तो मारी तरफ देख्यो ही नहीं, वहीं आड़े मुंह करके बैठ्यो। तो राहुल ने कियो कि, "तू देख तो सही पगला, कौन आयो है, देखी तो ले जरा।" तो उन्ने इधर मुंह कर्यो, तो भाई, मारे देख के तो छोरा का चेहरा पे चमक आई गी, कियो कि, "जीजी, तम कैसे आया?" तो मैंने कियो, "कैसे कई आई, थारे समझाने आई हूँ।" तो कियो कि, "देख तो, मारे तो सीएम नी बनाई रहा ये लोग, मैं कब से कह रहा हूँ।" तो मैंने कहा, "देख, तू भी मानी जा, तू जान जवान है, अभी ने कभी भी बन जाए सीएम, कई है वहाँ अपने, अभी तो अपना पास बहुत टाइम पड़ियो है। ने कमलनाथ बिचारा कब से पापड़ बेली रिया है, कितना साल से मेहनत करी रिया है, ने अब उमर भी होई री है इनकी, तो बढ़ी जाए ने इनके कुर्सी पे। ने तू भागा दौड़ी को काम संभाल, इनके एक टाइम बैठने को काम करने दे ने तू सब भागा दौड़ी को काम देख, तो थारी भी तो जरूरत पड़ेगी कि नी आगे। ने अपना मध्य प्रदेश की तरक्की को सवाल है, तो थोड़ो बहुत तो झुकी जा तू भी, ऐसे कई करे दरी।" ने उके फिर मैंने चेताई दियो कि देख, अभी मंत्रिमंडल की शपथ होएगी नी, जब भी अपने बिल्कुल नी लड़नो है, कई कुत्ता फजीती नी करनो है अपने, अपने शांति से काम करनो है ने अपने प्रदेश की तरक्की की तरफ ध्यान देनो है। तो, "ठीक है बात जीजी, अच्छा किया तूने, मारे समझ में आई गई बात, जैसे तू कहेगी वैसे ही करूँगा।" तो भाई उनके तो निपटाया ने भोपाल भेज्यो मैंने वहाँ से। ने फिर मैं वैसी की वैसी बैठी ने आई, ने रास्ता में, आधी रास्ता पहुंची थी मैं ने राहुल को फिर फोन आ गयो, कियो कि बस मारो एक काम और करी दे, तू वापस आई जा। मैंने कहा, "कई हुओ?" कियो कि वो सचिन पायलट आई रहियो, अब मैं वापस से वो कोई माथो नहीं दुखाऊंगा मारो तो। तो मैंने कहा, "देख भैया, मारे तो घर जाइने मारा छोरा छोरी को दूध चाय करनो है, अब तो मैं वापस नहीं आऊं, मारा मध्य प्रदेश का सवाल था तो आ गई थी मैं, अब तो तू कई कर जे, वो सचिन पायलट तो बहुत अच्छा दोस्त है मारो, तो तू तो मारी उससे फोन पे बात कराई दीजे ना, तो मानी जाएगा।" अब कई करो, राजस्थान का ले तो मैं नहीं गई, पर अपना मध्य प्रदेश तो गई, अपनी जन्मभूमि है नहीं, तो जाना तो पड़े, कई करो।